Per palpé, in campagna non ci vado, in campagna non ci vado, perché so le mi fa mal. In campagna non ci vado, perché 'l sole mi fa mal. Guardate, gh'è ché 'l Frichì, ardì che stofa de prima qualità. Ma come scaldare, ardì che roba ché. Ah, che bèle sotane, che bèle èste! Ah, sé, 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 imbroià sö come l'öltima ölta. Arda che 'l Frichì l'à mai imbroiàt nissü, perché 'l Frichì 'l ghe porta rispetto ai done come ai sèmie. Eh, brao de contà a la nòsta manéra. Egnì ché, done, egnì ché, che stavolta ve fó fà la pas coi vòst òm. Ardì che roba, roba fina, roba de prima qualità. Stringhe colorate de töcc i culùr, cutù, rèf, ardì, e pò stavolta ve fó stà bé. Ardì. Che cosa che dite? Nastri e fil de rèf. Ah, questo va proprio, ah, insomma. L'è ciara per mé. L'è ciara? Ciape chèla scüra. Arda ché, che bèla sotana! Piö come chèsto? Oh, dopo ve fó stà bé sta ölta, né? Done, ardì che roba, che stofa de prima qualità, per fà öna camisèta, öna sotana, la festa de la Madona! Magare se l'à fés öna bèla ocasiù. Ma chèste ché i è töte bèle ocasiù, a s' la troa gna a robàla la roba ché. Ma sì mia che chèste ché i è töcc retài che i vé de Parigi, de l'estero, de prima qualità? E dìga a trà al Frichì, done, che l'è stat in Africa e 'l conòs i sèmie, che i gh'à piö tant sentimènt de nóter. Guardare, palpare, qualcosa da comperare, avanti. Sé, che chèsta storia di sèmie, al ga sconfónd sö i idee e 'l ga imbròia come al völ lü. Bè, alura, e che cosa me la mèt? Ota, che la balòssa la s'è catà fò chèla piö bèla, lé, eh? Bisògna che 'l faghe ü prése perché la gh'à de spusàs. La gh'à de spusàs? La pöl domandà a töte i spuse ché 'ntùren di cassine se i ó mia contentade töte. Tasì, tasì, balòs de 'n Frichì. Eh, Moretina, sì, Moretina, vien Moretina in Campagna.